أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьаб буго нилъер ШархӀул Унумузаж абураб тӀехьалъул анлъабилеб дарс, иншаллагь. Гьанже цо гьадинаб жо бицина. Нилъеда лъала нилъер умумузул программаялда, маддаялда буго гьаб грамматикалъул ва нахӀвалъул тартиб буго гьадинан. Лъеца цебе цӀалула Унумузаж, ШархӀул Унумузаж, хадуб цӀалула Изгьар. Гьаниб гьелъул хӀикмат щиб абунани, нилъеда лъала гӀурус школалда цӀаларав чиясда, ну, хотя бы дун цӀалулеб заманалда гьедин букӀанаха. Цин малъула морфология, хадуб малъула синтаксис. Морфологиялда жаниб бицуна части речи. Ва бицуна гьаб жо ила имя существительное ила, глагол ила, има наречие ила, добила абила, прилагательное ила, гьадин жал бицуна. Гьанже хадуб бачӀуна синтаксис. Синтаксис ккола нилъер части предложения. Гьанже гъоба гъоб имя существительное ккола подлежащее. Гъоб глагол ккола сказуемое. Има гьала ва гьеце. Гъодин букӀине ккола гьаб. Гьединлъидал буго гьаб умумузул программалдаги гъодин буго гьаб. Ал жеги цере ккарал руго, аз жеги ал рузаздаса церего, рузал рагьилалдего, кантӀилалдего букӀун буго гъоз. Цин гъодин гьабулев гьаб, цин морфология, хадуб синтаксис бицунеб. Гьанже Унумузажалъул гъоб жо буго гьаб, гъолъул аслиядал гъолъ гъоба бицуна гьаб морфология. Дагьа-макъаб синтаксисги буго гъоба, амма аслияб кӀвар кьола гъолъ морфологиялде. Изгьаралъул батӀайса буго. Изгьаралъ аслиядал кӀвар кьола гъоб жоялде, синтаксисалде. Гьаб каламалъул бутӀа хӀисабалда бицун. Мисал, Унумузаж бугоха, гъолъул вообще гӀуцӀиги буго кин, исму, фигӀлу, хӀарф. Гьелаха. Гьеб жо буго нилъер морфология. Части речи. А Изгьаралъул батӀайса буго, гъоба буго гӀамил, магӀмул, гӀамал. Гъоб жо буго синтаксис. Гьединлъидал буго гьаб Унумузаж, Унумуз гьадинлъун букӀараб. Гьаб цогидаб бакӀалдаги гьадин букӀун батила, батӀаго гьаб. Как раз нур лъугьана гӀенеккун доб МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь. Усудул васас вас, МухӀаммад Тавфикъил вас, МахӀмудица буган. Усул таржама гьабунха, усул бицунебха, инсуца МухӀаммад Тавфикъица динат алкъамугила бицинели яму, цо данделъи букӀана ва усул хӀакъатулъ. МухӀаммад СагӀидияв динан уракъалищи гьадин мукъматила. Лец мизар ва чӀигӀас удияв, такъван гъудин чангу сунтӀубе гьабураб гӀадин. Къуддиса сирругьу яс. Гьебмехалъ гъосги гъов инсуда цебегьан мулла Рамадан. Дие цебе цӀалун букӀун буго гьаб курдазул мадда. Гъобаги гьадинго букӀана гьа. Гъобаги гьанлъецал цӀалулда кколаан, ваши гьабго гьаб Алфияйила, гьебмехалъ доб Жамул ЖамигӀалъул шархӀила, ГӀакъайдун Насафиялъул шархӀила. Гьебмехалъ гьаб цоги бакӀалдаги гьадин букӀун буго абуларо гьебмехалъ. ХӀатта нилъер программаги доб Азгьаралдаса босараб амуха. Додинги абуларищ гьаб? Гьанже буго гьа нилъер кӀиабили матну. Замахшарияс абулев, рахӀимагьуллагь, къала: «Ва гьия», гьеб калимаги имма ялъуни исмун букӀуна каражулалда релълъун, ва имма ялъуни фигӀлун букӀуна кадарабаялда релълъун, ва имма ялъуни хӀарфун букӀуна какъадалда релълъун. Акъулу, дица абила. Абулев шарихӀас. ЯгӀни жиндие бокьараб, анна акъсамал калимати, калимаялъул бутӀаби, мунхӀасиратун, жидее гӀорхъи чӀварал руго, фи гьазигьи саласати, гьаб лъабалъулъго. Щай? Лианна гьадуб калима букӀиналъе гӀоло, ин даллат жинца тӀоритӀел гьабунани, бинафсигьа жинцаго гӀала магӀнан магӀнаялде, жинцаго гьалъ цо магӀна кьунани. Кинаб магӀна? Гъайри мукътаринин жибги хурхинчӀеб биахӀадил азминати саласати, лъабабго заманаялъул цонигиялда. АгӀни ал-мадия вал хӀала вал истикъбала. Гьале араб заман, гьанже заман, бачӀунеб заман. Гьебги цадахъ гьечӀого кьуна гьалъ магӀна, фагьия ккола ал-исму. Мисла ражулин. Ражулалда релълъун. Гьанже нахӀва, мисла абураб рагӀи гьабал бицунтала гьаб цӀалула, яги мисла абун цӀалила гьаб, яги мислу абун цӀалила гьаб. Гьебмехалъ яги нахӀва, яги нахӀвуха. Мисал бачунеб бакӀалъха. Щай? Мислу цӀалиялъ гӀилла буго гьаза мислу, гьебмехалъ, ва гьува мислу ражул абунха. Гъодин мубтадаалъ, нахъе рехараб мубтадаалъ хабарлъун гьабун. Мисла цӀалиялъ гӀилла буго, агӀниялъе мафгӀуллъун гьабун. АгӀниги нахъе рехун, гьебмехалъ агӀни мисла ражул. Гьале дин цоги вариант буго, мислала тамсил магӀнаялдеги бачун, гьебмехалъ умассилу абураб фигӀлуги къадар гьабун, Гъолъие мафгьум мутӀлакълъун гьабиамугь. Гьале гъобги бегьмутӀи букӀинаро, тӀахазаги гъодинги буго, гьа, амма цо гъоб магӀна гъарибияб буго гьаймагьал. مثل رجل, гьеб رجل абураб мисал бачиналъ, мисал бачунеб буго дица гьелъие амугьай. Дин, батӀас батӀиначӀищ. أعني مثل رجل. Дие бокьараб, гьалалда релълъараб жо гьеб. Гьаб рекъолев. Яги гьеб буго гьалда релълъараб жо. Гьа. فإنه хӀалъун ражулалъ يدل тӀоритӀел гьабула بنفسه жинцаго على ذات цо заталде. Гьанже нетӀада лъазе кколагьа, исмуялъ аслияб къагӀида тӀоритӀел гьабула цо черх бугеб жоялде. غير مقترن гьеб затги хурхинчӀеб بأحد الأزمنة الثلاثة лъабабго заманаялъул цонигиялда. وإن دلت тӀоритӀел гьабунани доб калимаялъ, بنفسها жинцаго, على معنى магӀнаялде, مقترن эб магӀнаги хурхараб, به эб лъабабго заманаялъул цонигиялда, فهو ккола الفعل, مثل дарабаялда релълъун буго гьеб. مثل ضرب ишхъилимаха. Дарабал релълъун буго гьеб. فإنه хӀалъун гьеб дарабаялъ بنفسه жинцаго, يدل тӀоритӀел гьабула بنفسه жинцаго, цогидаб жо цадахъ данде къайчӀого, على ضرب тӀабгӀиялде, مقترن гьебги хурхараб بالزمن الماضي араб заманаялда. Гьанже фигӀлуялъ кьолеб жо букӀунаха хӀадас, цо пиша, цо лъугьа-бахъин. Гьеб магьалал гьанже гъобги букӀуна замангун цадахъ. Мадиялъ кьола араб, гьеб магьалал музаригӀалъ кьола яги гьанже заман, яги бачӀунеб заман, амруялъ кьола гьанжесеб заман. Гьанже изгьаралда буго гьадин тӀаде баянха, гьанже суал бачӀин балагь, мисал босани, أمس. أمس абураб рагӀиялъ кьолеб бугури заман. Гьа, гьанже магьалал кин гьабила, гъоб щиб ккараб, фигӀилищ ккараб? أمس абулеб рагӀиялъ кьолеб магӀнаго буго заман. Гъолъ цин магӀнаги кьун, гъоб магӀна заманалдаги хурхун гьечӀо. ФигӀлуялъул гъодин букӀун. ФигӀлуялъ кьола хӀадас, лъугьа-бахъин, гьеб магьалал гьеб лъугьа-бахъин букӀуна гъожавун. Цо заманалда хурхун. Гьале гьал ضرب. ТӀабгӀана, тӀабгӀи кьуна цин. Пиша кьуна, тӀаде гъоб ккараб заманги кьуна. أمس абураб рагӀиялъ кьуна, бачӀинахъего кьураб магӀна буго гъолъул заман, и всё. Гъолъ цин магӀнаги кьун, тӀаде гъоб магӀна, гъоб пиша ккараб заманги кьун гьечӀо гъоба. Ил гьаб тариф мухӀканаб, имагьла, гьаб буго жамигӀун, гьанже тариф амухъ, унха тариф гьа. Исмуялъе, фигӀлуялъе кьураб, мисал, гьаб кьураб тариф, хӀад, гьаб буго жамигӀ манигӀ. Гьанже. وإن لم تدل доб калимаялъ тӀоритӀел гьабичӀунани, بنفسها жинцаго, على معنى магӀнаялде, магӀнаго кьечӀого жинцаго. فهي буго الحرف, ка къадаларелъан. فإنه хӀакълъунго гьелъ, لا يدل тӀоритӀел гьабуларо, على معنى магӀнаялде, بنفسه жинцаго. بل алъул асалда يدل гъолъ тӀоритӀел гьабула, بواسطة غيره цогидалъул кумекалдалъун. Цогидалъ гьоркьохъанлъи гьабун, магьала, цогидаб цадахъ хӀалтӀун, гъолъул кумекалдалъун. نحو قد къамаялда релълъун буго гьебги. Гьаб къадалъ къам къадалъ кьелаха, тахӀкъикъ кьелаха. Гьеб магьалалъ, гьаниб каламалде жаниб гъодинаб бакӀалде куматанданиха такъриб кьезе бегьулагьа. Гьаниб асалда гьалъ кьела тахӀкъикъ. Гьаниб хӀакълъунго, мисалзин, قد قام хӀакълъунго, гьаниб суал тӀаданиха, хӀакълъунго абураб жо бичӀчӀулеб жо бугогури гьеб. Гьеб щай гьелъ жинцаго магӀна кьолареб? Гьанже гьаб قد абураб рагӀиялъ кьолеб, гьеб магьала, хӀакълъунго абураб магӀна. Гьединго, мисалзани, حقا абураб рагӀиялъ кьолеб хӀакълъунго абураб магӀна. Гьеб кӀела гьоркьоб бугеб батӀалъи. Кин абунани, гьаб къадалъ кьолеб хӀакълъунго абураб магӀна буго гьадинаб. Мисал босани, дун валагьулев вуго матӀуялде, матӀуялъухъ. Дица тухадас босулеб буго матӀу, гьеб магьалалъ матӀуялъухъ балагьулев вуго дица, гьавалъул кинаб щибаб матӀуялде валагьун вуго. Гьанже гъобго заманалда дида дунго вихьулев вуго матӀуялда жанив. Гьеб магьалалъ гьалагъадина гӀадаб буго гъаб цо, кинабила гьа, цо загӀипаб, цо حقا абулеб рагӀиялъ кьолеб буго, мисалзани, нилъер къваригӀараб гьагъаб берда бихьулеб матӀу гӀадаб жоха. Гьеб магьалалъ къадалъ кьолеб буго, гьедин цо битабагӀияти бугеб буго гьагъоб. Гъоб матӀу гьечӀого гьа, дуда мунго вихьуларелъул гьа. Гьеб магьалалъ, гъоб матӀуялдалъун вихьана гьа дуда мунго. Гьанже дур гъоб макъсуд гьечӀо мунго вихьи, гьа мун вуго матӀуялде валагьун, матӀуялъухъ балагьулев. Гьанже гъова жанив мунго вуго вихьулев. Гьанже матӀу букӀинчӀони дуда мунго вихьизеги вукӀинчӀо. Дуда дурго сурат бихьана, матӀу гьоркьобе ккун, матӀу гьав жо гьамуха. Гьагъадинаб буго гьаб. Гьанже цогидаб гьаб алатачӀого гьажи букӀунареб жо, гьудинаб магӀнаялда. Гьанже гьаб бакӀ, гьабдала сабакъала тела. والحمد لله رب العالمين.